Bencilah kepada orang sekedar-kedarnya pelin. Masa tak kelok sebenci ni situ mak tidak sawe pepenai. Masih kemat cucu peti ulang mengelak ke labuah bumi awak dalam hati tu. Salah. Kadang usul sekadar dia hotule. Tak nemu benci-benci. به نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وكفى بالموت واعظا. صدق الله وصدق رسوله الكريم. Pertama sekali, khas-khas me kita panjatkan segenap puji rut syukurta tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala, si tong mereken tebeken banta si hadir ni handa kerina nikmat sehat, nikmat sempat, kemudian niberikan kana banta, yaitu nikmat yang ndak ternilai belinna, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Salawat dan salam edi pe khas-khas me kita senaran hadiahkan pahalana tebeken junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat perjuangan sida me kale susah payah nggo mengorbankan seluruh umur sida bagas agama, seluruh harta sida bagas agama, seluruh waktu dan kesempatan sida untuk agama nda. Sehingga soh me tebeken negeri si metuah kita nda dan soh banta kerina, sehingga dapat me kita membedakan kebenaran dan kebatilan, si benar kita ikut, si batil nda semampu-mampu kita, kita tadingken. Yang kumuliakan, tebeken tengku-tengku, ustaz-ustaz, tuan guru si nggo berhadir. Yang kuhormati, tebeken kandu pengulu, begini kana tebeken seluruh perangkat ndu. Selanjutnya yang kuhormati tule, tebeken seluruh hadirin wal hadirat, tokoh agama, tokoh adat, cerdik pandai, si ndak dapat kusebutkan satu persatu. Teristimewa tebeken ahli musibah, mudah-mudahan musibah nda menjadi daun banta, sehingga nemu kita introspeksi diri, sehingga ke depannya kita lebih baik, lebih baik hubungan kita pertama sekali rut Allah, begini kana hubungan kita rut saudara. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkan kandu aku sekejap cinder ni handa, hoye artina nggurui kandu ndak, karena yakin aku kemampuanku ndauh daripada kandu. Kemudian dengan pengalaman pe ndauh pengalaman tong kandu kerina. Dan mengingat kasa tentang musibah nadingken nda, alhamdulillah, mulai malam pertama nggo pe soh malam keenam bongi nda, kerina rata-rata ustaz kita menyinggung atau menyampaikan mauizah sida, nasihat-nasihat sida tentang kematian. Semua inda, cuba kita renungkan kembali sebuah daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inda mungkin jadi pelajaran banta kerina kasa ulang gat terlena su kita terhadap kehidupan. Kata Rasulullah, "سيأتي زمان على أمتي يحبون الخمس وينسون الخمس." Roh me pagi, kata Rasulullah, sebuah masa, sebuah zaman, ni dape ni zaman ni diisi dengan manusia-manusia, kita-kita nda. Dan ni bagas kita nda kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يحبون الخمس". Kerina me cinta tebeken lima perkara, "وينسون الخمس". Dan ia lupa kana lima perkara. Yang pertama kata Rasulullah, "يحبون الحياة وينسون الموت". Hampir rata pagi kata Rasulullah, umat ni akhir zaman ni senang kalihen atena, cinta atena tebeken kehidupan. Padahal sehingga karena cintana ia ba kehidupan, gat lupa tebeken kematian. Nggo jelas kita idah, kale tong geluh nenek kita, sendah nggo ndak nai. Lebe nondang geluh tong uan kita, manai rut kita sendah. Lebe anak tepekin guru panggil Tuhan. Apabila ini menjadi iktibarat, menjadi pelajaran banta bahwasanya kehidupan yang kita cintai itu wajib kita tinggalkan. Oh, ini sunat, wajib. Deka seandainya lot tong kalak hebat dan kita hari mampu mempertahankan kehidupan soh wari kiamat, sungguh Nabi Adam orangnya. Kenapa? Karena Adam alaihi salam Allah ciptakan istimewa, ndak bage kita nda. Adam diciptakan khusus, de kita nggo perantara melalui rahim. Tapi Nabi Adam pe nadingken. Lot tule ni antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antara rasul-rasul ni yang lebih hebat tule, sehingga mampu menguasai masyrik dan maghrib. Kai kin masyrik deh, kai kin maghrib? Kerajaan timur dan kerajaan barat. Mampu gelem sida di bawah tangan sida, di bawah kendali sida. Nabi Sulaiman alaihissalam. Ulangkan dekat manusia, binatang, angin, kayu, seluruhna mau pakat rut Nabi Sulaiman. Oh, edi nggo mau binatang, edi nggo mau angin, mau perintah jin, setan. Waktu Nabi Sulaiman membangun Baitullah, ketika nggo nilanda Baitullah kale rusak, Nabi Sulaiman cinder ni hadapan Masjidil Haram ni hadi, padahal Nabi Sulaiman nggo nadingken. Tetap menggigih dan sungguh para jin menyiapkan, membantu persiapan pembangunan Masjidil Haram pada saat ini. Ndak toh ne Nabi Sulaiman nggo nadingken. Begedi dia tu lemah ne jin pe, setan pe. Kalak mate petoh. Dikan kasat jin Nabi Sulaiman nadingken ketike roh cari banten tu pemberok. Tongkat Nabi Sulaiman degak nikarati, ni patu ini tungkat putok. Ndabuh, nggulak Nabi Sulaiman. Baru terika nggo nadingken. Nggo bersiap Masjidil Haram. Yang artina si perlu kita sampaiken, kandu-kandu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayak kita mbiar kalihen mati, padahal mati pasti kita jumpai. Terlalu senang su kita kap nggeluh, terlalu kuat kita kap nggeluh. Jadi yang pertama kata Rasulullah, menikmati hidup. Yang kedua, ni antara umat Nabi Muhammad betul kata sida, yuhibbunal mal wa yansawnal hisab. Lombo-lombo meleh kita nengguaranu harta, kecintaan kita, kebanggaan kita, bahkan ini kita promosikan, kita pamerkan, kita cidahkan, ulang kita secicit pe lemah di sisi saudara-saudara kita. Senang kalihen. Ndak kin totoh polan ni, benda-benda ni, betul bulan sepakat, nda sorong barung, beteh kita dah bilang pus sekian hektar. Mabuah kita jadi kita men. Ndak kin totoh polan, mulai ke selai pakat, mari sobo rumah bunda, motor kita masih mahal. Sanggup kena lagi aku nukor. Bangga kita terhadap harta, wa yansawnal hisab. Sehingga lupa kita bahwa harta si kita miliki ni, kandu-kandu jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, dan kepena perhitungan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dihisab? Min aina iktasabta, dapari kau hasilkan. Ila aina iktasabta, desika dapa kau gunai. Roh na pe nisungkun, nigunakan pe nisungkun. Ulang bega tingkat motor, nggo membelin su, baju kita pakai sendah nde, songkok kita pakai sendah nde. Haram lagi kin kau tukor, halal lagi kin kau tukor. Dipertanyakan, dipersoalkan. Tapi kebanyakan kita nda, enda me si kita tadingken, enda me si kita lupakan. Senang ku harta menjadi kebanggaan. Sehingga bagas Al-Quran diabadikan, "Alhaakumut takatsur," bermegah-megahanlah manusia itu terhadap harta yang banyak, hatta zurtumul maqabir. Ndak sedar ne nggo kepe nahan ia bagas liang lahat. Woi, kalak mas nah. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kedua, yang ketelu kata Rasulullah, "Wa yuhibbunal qusur, wa yansawnal qubur." Senang kalihen tena melomba-lomba dalam membangun sehingga lupa ia terhadap kubur. Di rumah nanti kita kurang jile, nggo pe mejile rumah, tetah kuali na pe, kiri na pe, pasang pelapon segala macam. So, dah muka na pe pasang. Lah, lengkap kita bahani sehingga melupakan kita kepada persiapan untuk kubur. Bahan degat dunia nda bantu kuwi. Kuwi gak kuah tadi. Tuh, Nabi Sulaiman si bayak-bayak tu manusia kale, ndak pernah babe sida waktu sida be kubur. Bahan degat motor semahal-mahal na kita tukor. Ndak salah mejile. Malah ndak motor kita nggo angkat be kubur. Bahan degat rumah kita, kalau mampu membangun rumah 1 miliar, kita dah 100 miliar. Ndak toh kalau nise kita, kita dah menjadi sifat kita orang Alas nah. Ndak toh nise kita. Nuang enggak kayak enggak isi kita lagi. Soalnya sebut ke segak meranda begini. Semahal-mahal rumah yang kita bangun, malah sebuah pe mampu nandingi kita di dunia rumah tadi. Nggati nggo sampaikan ustaz bante, nggati nggo sampaikan tengku bante. Nadingken kase mayit seorang yang muslim itu, yang beriman itu, telu mengikut dia. Yang pertama yang mengiringi jenazah itu adalah anaknya, keluarganya. Yang kedua istri, hartanya. Yang ketiga adalah amalannya. Anak istri balik. Mabuah penge, mohon maaf, mulai zaman Adam mengikale so sendah, aku masih aku ne, tentu kena mengikale, aku penge di sini, mah kalah. Mata ke anakku ne, ustaz, wan mageno, aku makan pel wan esi, wan kale aku dah, tusau ke di sini, anakmu. Biar betapapun cintanya kita kepada orang tua, walaupe masih orang tua kita bantu, nggo nadingken ndak teman kita be kubur. Masih balik. Harta pe jadi, cincin si kita kuaram, si kita perayahin dan lagi. Paling-paling babe ni kita bang tanoh perkuburen. Dekale pot kita bersedekah. Sembarang ada jenazah dah buat sedekah. Pertame, begitu mege kabar pe kite mengucapken innalillahi wa inna ilaihi raji'un merupakan satu sedekah. Sedekah yang kedue itu lintas kase jenazah cinder kite. Begedi kane waktu turunken kubur cinder kite. Pahale kite. Banyak pahale-pahale, cume kite ndak tate. Kae ke isi dari kite ende, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingge melalaiken kite, lot-lot pelin kite toh terhadap rumah kite kurang, lot-lot pelin kidah terhadap bangunan kite nde kurang megahne, kase idah kalak, kase toh kalak kite hebat. Kite bangun, kite bangun, kite bangun mbelin, dan lupe kite untuk kuburan si pasti kite iani. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ende jadi renungen tebeken bante kerine. Padahal bagas hadis Rasulullah yang lain nggo pernah nikateken, "'Isy ma syi'ta." Kite nde nipersilahken nde, nire waktu, kayak kesempatan same kite. Oh, nanti-nanti nggeluh, silaken. De mewah nde pe nggo gat malas nde, nggo gat bahan terus bage ende me. De telap pe nggo gat bage telap, bahan terus. Fa innaka mayyitun. Nggo pahe kau mate pagi. Begedi kane terhadap harte, terhadap bende kite, terhadap wina, kite tadingken. Begedi kane terhadap anak dan isteri, kite tadingken berpisah segale ni. Jadi, kase ni bagas agame nikateken ndak nemu cinte pe melebihen, ndak nemu kane ndak cinte su pe. Kane ungkapan Rasulullah, "Cintailah orang itu sekedarnya saja, mana tahu satu hari jadi musuhmu." Bencilah kepada orang sekedar-kedarne pelin. Mase tak kelok sebencine sehingge made nae sawe pepenai, mesti made jumpe pagi ulang mengelak ke labuah bumi awan dalam ate te. Salah. Kadang musim sekadarne betul. Ndak nemu benci-benci. Musim nde kite ndak sedalan, silaken. Ulang ndak jadi ukuran si ndak sejilenen. Musim kalari pagi kerane iye pise dapet nemu itu. Jadi, kase nijelasken Rasulullah, cintailah seseorang itu sekedarnya, ulang habisken cinte kite bane, dan bencilah seseorang itu sekedarnya, ulang habisken benci kite. Kadang-kadang jeme kite benci edi dengan nolong kite bebas. Wah, kase kite mau tahu kerangen. Misal, bage kerangen ke, pas kite deleng ni honda. Tibe-tibe gat bulak kayu. Timpe honda kite ndak surut, honda tebelit. Kite kacit me, kebetul kiding teruh honda. Lewat kalak si paling yang tertendai. Kune mate tadi gat iye nolong kite. Edi kase kite ndak perlu benci-benci. Biase-biase pelin. Dang senang bage senangne, dang susah bage susahne, ndak perlu cidahken kebencian. Wah, gente heran aku. Gente heran. Allah Subhanahu wa Ta'ala nggo nyiapken surge. Surge nde nikateken bagas Al-Quran luasne. Kae gelarne ni wa jannatin arduhas samawati wal ard. Surge sebelang langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin. Nggo nisiapken, nggo nijanjiken tebeken orang-orang yang bertakwa tebeken Allah. Gegare situk kasih benci tah kae ndae. Tak so mati kite benci ni. Peranan kite nerake kite garam gegare benci ketimbang memaafken, lebih leluasa, lebih lapang dade kite. Kami le pige-pige pegurun le, baik Gulo, Pulo Piku, baik ni Mesjid Jami Mamas, Kainglan ade, Mentedak, Lawe Pinis, ni Kute Meranggun. Haya anggota macam nungkun. Ade tu Ustaz, kae. Lot permasalahen kami begende-begende, pas aku kunci iye ndak roh. Pas iye roh tu suruh aku roh. Jadi model-model jadi. Gak ndak tini dah aku sawe ni Ustaz kune megandu aku ni. Mane kau imam niku? Karene iye murid pang mati bise begini. Kae kase gat kalak ai malam mendekah kite benci, nggo kin jelas kateken Rasulullah, antare orang muslim, antare orang mukmin ndak nemu bermusuhan selame 3 hari dekahne. Yang kedue, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhi ma yuhibba li nafsih. Make kite ndak digolongken tebeken orang yang beriman apabile kite ndak mencintai saudare bage kite cintai dirite bane. Masuk ndak penakit SMS dekuah gelap. Senang atete kalak woh susah ne. Susah atete kalak woh senang. Iye masuk dulu. Seharusne de susah kalak, kune care iye ndak susah, jadi pikiri. Senang kite, kune kase kalak iye rase senang, iye senang bagas kite senang. Nde ndak. Manjung si kite dalam kesempatan si betul tekan, tekan terus. Itu jangan. Malah polu ni. Dunie nde bage trok lagi hamin. Umur ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku antare 60 70 ni kate Rasulullah. Nggo mate kite dingkin generasi-generasi bagian dah ramai mago kite. Si mengingat kite. Ise telah mereka kebaikan bante pagi. Ise mengirim pahale-pahale bante. Seharusne de kite ajarken be saudarente, kite tanamken be anak kite. Si mejilene suruh bahanine. Setiap nibahani kalak petunjuk daripade kite bali me pahalene bage kalak mahanise hatu. Edi dah bali pahale. Nde ndak. Si mboke ni kite nde ndak. De mate, mate tah suruh aku kau pe wan gedi. Ini bahaye ni. Itu tak boleh dipelihara. Mau kutoh kalau di made kembang aku, de mungkin itu lagi di mau, ulang de kembang kau de. Itu salah. Si ndak kembang iye, ise kami iye. Si ndak kembang, sedekah nak pagi kami jil. Ende bue kite pelaku. Bapa dapet putih edi bue pelaku kalak kidah. Sebab karene keimanan lagi tu kurang. De iman kite lagi. Nggo jelas. Man ikhwanuka, ise saudaremu. Malekat kate kene seninengku hamin saudareku, turangku hamin saudareku. Nda, yang dikatakan saudara itu ikhwani mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat. Ise pelin si Islam, ise pelin si beriman, jadi kau saudaraku. Mesui ia, mesui buka. Sakit ia, berasa aku pe. Jadi baru gelarna orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan si telu nenge pelin masuk gat lima ni kusampaikan nemu kita renung-renungkan. Pertama, boleh kita hidup, jangan terlalu cinta sehingga gat lupa kita mati. Boleh kita bangun sekedar-kedarnya saja sehingga ulang gat lupa kita bekal berkubur. Boleh darami harta sebue-buelah, terus tak masalah. Mejile kalihen ni. Asal ulang lupa setiap harta si kita miliki, pagi lot pertanggungjawabna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, tebeken senina-senina rut turang-turangku si ditadingkan bemberunda, ulang lupa kenin sembahyang, sembahyang, sembahyang. De nemu titipkan bagi kitab, di bagas kitab I'anatut Talibin. Setiap baca waladdallin, Allahummaghfirli wa liwalidayya, amin. Artina kai, ya Allah, ampunkan kami dosaku, dosa dua orang tuaku. Amin. De nemu, de nda mampu begedi pe. Mak ko bahasa Arab, mak polung. Mak ko bahasa Indonesia, masih pakai. Dulu gampang-gampang, simple dah. Aku Fatihah mau aku baca sendah, ya Allah, Fatihahku ke, kandulah di rumah, mau kau usahakan, kandu aku ini, mau dosa ni. Bismillah, mau aku ni, ya Allah, hanya Quran. Bismillah, aku dosa ni. Lebih-lebih enggak mampu kita baca samadiyah, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, berulang-ulang. Karena kata Nabi, barang siapa yang membaca sekali Qul huwallahu ahad sampai selesai, sama seperti membaca sepertiga Al-Quran. Dua kali kita baca, berarti 2/3 Al-Quran. Telu kali kita baca, alhamdulillah, enggo pe khatam Al-Quran. Cuba kandu bayangkan buena hukum bagas Al-Quran, ayat bagas Al-Quran. Piga buena ayat dah? 6.666 ayat Al-Quran. Ini mereka perlu mengatur bagi cok sampaikan pacik berdiri pigi wong selewat. Setiap satu ayat satu dosa dihapus. Waktu telu kali pe kita baca sewari dah, 6.666 ayat. Begitu pe dosa orang tua kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita sekalian de tong lot orang tua kita, kita doakan sehat, panjang umur. Si malot nange rasa-rasanya kita pelin doakan, ulang lupa. Dan kalau kita pe ndak doakan orang tua, ingat karma berlaku. Apa yang karma berlaku? Nah, ini situ orang kita orang tua. Apa yang karma berlaku? Dapat kita doakan orang tua tu, anak tu pasti doakan kita. Dengan buang gawat mau kubur orang tua kita pe, racak kena ingat, beri mak kita pe, ne buah pele orang turang pe kena kita tolak kubur orang tua te pe. Enggak gawat, gawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasta'in.